ꓮꓽ ꓛꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓣꓱ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓢꓰꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓐꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓠꓸ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓜꓲꓼ ꓩꓴ ꓒꓳꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓔ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓓꓰ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓑ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓓꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓲ ꓥ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓧꓪ ꓞꓶ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓓꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓐꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓠꓸ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓜꓲꓼ ꓩꓴ ꓒꓳꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓳ꓿ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓠꓸ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓙꓱꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓬꓰ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓦ ꓢ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓜꓲꓼ ꓩꓴ ꓒꓳꓹ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪ ꓞꓲ ꓒꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓰ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓒꓴ ꓓꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓗꓳ ꓟꓲ ꓓꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓐꓶ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓟꓬꓱ ꓒꓬꓹ ꓬꓰ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓠꓽ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓡ ꓙꓵ ꓪꓴꓸ ꓢꓳ ꓲ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓠꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓚ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳ꓿ ꓚ ꓫꓱ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓧꓪ ꓞꓲ ꓒꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓒꓴ ꓓꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓐꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓔ ꓠꓯꓹ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓓꓰ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓑ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓓꓳ꓿ ꓔ ꓠꓯꓹ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓦ ꓦꓲ ꓛꓲ ꓐꓰ ꓑ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓪꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓓꓰ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓢꓰꓽ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓓꓻ 74 ꓟꓲ ꓓꓲ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓓꓰ ꓡ ꓕꓲ ꓬꓲꓻ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓠꓽ KMSS ꓟꓲ ꓛꓲ ꓠꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓒꓴ ꓧꓪ ꓞꓶ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓔ ꓠꓹ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓓꓰ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓓꓰ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓢ ꓢꓴ ꓘꓹ꓾ ꓑꓳ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓘꓹ꓾ ꓙꓲ ꓢ ꓓꓲ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓐꓰ ꓗꓲ ꓢ ꓣ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓐꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓲ ꓥ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓧꓪ ꓞꓶ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓓꓳ꓿ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓲ ꓥ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓧꓪ ꓞꓶ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓲ ꓥ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓶꓻ ꓜꓽ ꓙꓲ ꓔ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓳ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓒꓲꓼ ꓡꓰ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓗꓳ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓧꓪ ꓞꓶ ꓝꓮꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓗꓳ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓐꓰ ꓶ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓲ ꓥ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓙꓽ ꓧꓪꓽ ꓞꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓧꓪꓽ ꓞꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓗꓪ ꓙꓱ ꓞꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓲ ꓥ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓸ ꓫꓸ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓯ ꓐꓲ ꓓꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿